Imaynalla kashanki, turaykuna, warmikuna? Ñuqa Amalia Vargas, Jujuymanta, soy Amalia, quechua del Collasuyo. Voy a leer el poema Pachamama del hermano Edwin. Bueno, dice: Pachamama. Pachamama, qammi kawsayta munanki, qam llakinki nuqankunapaq, qam waqanki nuqankunapaq, qam llakimankillapa. Qam waran waran chapamankillapa, rupay rupa usuranki, michka tamya shamuytinmapis, michka ayllukuykuna rupanchishutinmapis, michka imata tukuytinmapis, manam piñakunkichu, manam chiqnimankillapachu, manam musimankillapachu, manam imatapis tukunkichu. Pachamama, qamlam kanki. Apuykikunawan, rupaynikunawan, killaykiwan, qam kawsachimankillapa. Saraykiwan, puspuykiwan, akshuykiwan, chiqchiykiwan, waran waran kawsachimankillapa, waran waran asikuchimankillapa. Pachamama, qammi kanki apukunanulla. Hice un resumen, ¿no? Oh madre mía, oh madre tierra, ofrenda tu vida, mirándote en mis lágrimas, mirándote en mis tristezas. Succiona mi dolor, succiona mi tristeza. No pierdes el amor, ¿no? Oh madre omnipotente, junto al sol, junto a la luna, que obsequias vida, con tu maíz son la vida, con tus apus, con tu calor. Pachamama, obsequias vida. Hice un resumen, pero bueno, esto para el hermano Edwin. Espero que le guste y bueno, gracias por compartir y es importante que no se pierda el quechua y bueno, creo que es importante ir practicando. Hay regionalismo, nosotros tenemos otras formas también de hablar el quechua y bueno, es rico conocernos. Así que tinkunanchiskama, hasta el próximo encuentro y para Perú, tupananchiskama. Haylli, haylli, jallalla.